Mba lah ueh lơ rngôch, năm dô anh têp ta nông he, lơ geh du huê tơp, nau ji tơp, nâng ai nhuan. Sĭn khay 7, năm 2021. Lĕ rngôch du Việt Nam, geh 1625 bunuyh tơp geh nau ji. Dô nar anh têp, dô nar anh têp păng bơh rnoh âk kơt i nê. Geh tơ̆ nê păng bơh thành phố, nê 400, 300 Hà Nội, nê păng bơh bai tỉnh mŭk, bai thành phố mŭk. Nar i dô păng bơh kơt i dô ji mah tŭt âk. Tŭt âk kơt i nê. Nê lah bơh geh têp ta nông, tha bơh geh đăng anh, goi pri. Yor lah têp ta nông he păng lĕ đao geh, păng lĕ du huê hŏm. I tăng ma păng bơh i du huê nê, yor lah he nê ta kung sâng. Kung sâng bơh nê, ta kung lôch 14 nê, tât Dak Lak, tât Gia Lai, tât miền Trung. Jêng kung 14 nê păng sau. Nâng ai nau ji dô rlau he bơh geh nau gĭt. Ha, tâm nau ji dô, anh ŭch. Ngoch nau i anh ăm, anh bôi. Ntô i hên geh vaccine. Anh dăn ngoch bai lơ 1 khay 4 kơ hên tăp vaccine. Tha ta lôch tăp tâm khay 4, tơ pơh, tơ pơh bơh gay nâng hơi. Guăng he kan jum ni anh. Kan jum ni anh, ri anh ôp Mỹ păng. Anh lĕ tăp tê si Mỹ. Ri lah mâm Mỹ. Mỹ tăp tê si đăng. I năm pa tâm ban anh nâng. Ri lah pre. Bơh gĭt hơ, nê lah pre. Klăp lah bơh ŭch ma nê. A ur ma. Ŭch ơm. A kon. I kon pa 17 năm. Ŭch ơm. Lah pre. Ndơ lơ bôch ji hơ̆, nê he, tê si i dô tê si mhe, tê si mhe he bôch ji dô nê ôh tê si. He ntăp tê si nê gĭt kôla hâu, jêng lah Mỹ bơh păng tăp ur kon, lơ ur, lơ kon Mỹ jêng lah bơh păng tăp. He bơh, tâng Mỹ nau ŭch, geh nê njăp, ma nge bơh khay 4, khay 5, khay 6, tâm bar pơh hơ dô. Bơh têp sô kan. Tâm gay ngăn lôch khay 6. Tâm khay 7. Bơh têp. Roh klăp, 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 khay ôp, ôp, bang, bang, phay. Hay, tâm bơh lê dô meh. Bơh lê nê tâm hiu. Geh nau ji. Mah nau ji meh. Ntơp ta man, i ji tơp nê, bơh i kon pa. Hay, nê nê. Mâm pa hiu, lơ̆m bênh bônh mô, nê lah, bơh đăng, yong tâm hiu hơ̆. Tha nê prơi, ăm tâm hiu hơ̆, bar pơh. Nar bar tâm lôn đŏng. Hey, ueh lăng mê găch bơh, ueh lăng đŏng. Ri lah, ma lơh mê rŏk lăp lăp mê. Anh lơ̆m mê gĭt hông, anh tơp tê công an i dô anh mê. Ăm tê ngăn lơ̆ tê a hông. Hay, nê nê. Chru thal mê ta. Ăm tâm hiu, ji ngăt mê, mê năk hông ngăn ji. Ăm tâm hiu mê nê hu, mê nê yô mê nê. Hu tê si giảm đau, ji nê, nê, mŭk. I ur pa hơ̆ hông. Ji ur pa tât sông ji tê si. Tât sông ji tê si, i ur pa. Pa năm ăm tâm hiu mŭk lơ tê a hông. I kon pa tâm hiu đŏng tê a hông. Lơ tê pơh lao. Ndri he tât. Lah pa bơh kơ hơ bơh đăng anh lah. Ndri he tâm mâp nar ba ri ta. Anh pa kônh khôn hơ̆ pa. Tơ tơ hơ̆. Ôt anh bơh gay hơ̆. Ri lah, mâm blau he lah pa săp kông. Lah ma bri he nê tâm anh nê khân nê pa. I săp pa. Ri lah, mê lôch 14 nar, mê lôch suk kham tay đŏng. Anh bơh hôm, nê prơi. Nê mâm mê gĭt lah mê bơh hôm. Bơh lơ phay lah. I dô ndơ i dô geh bar pơh mŭk. Bơh lê hơ long anh bơh hơ. Tức là, pa geh nau ji, tât pa bah, bar pơh, tât sô kan, tât dah, jêng pa tâng ôt anh, tơ i nê bơh tâm ti pa. Ri i lah i. Mê i nê, tâm bơh nê bơh rih mê he ba. I mbung mê lah, tâm nau mĭn anh. Gơh rbŭn nglanh, gơh mbih sâm, gơh mbra nglanh. I nau mĭn mê nê, nau mĭn bơh lach. Gay nê ba ji găt mê ơm nê, anh mĭn i tâm tôr. Hơ anh, ai pa tâng ôt anh hơ anh, i geh ndơ nau mĭn tâm rbăng alŭn đa pa hơ. Nơp lê. Geh vaccine, hơ sŭk ndăp, hơ blau. Nê, geh bri i bơh tih, bri hên dô âk kơ bah vaccine, joi vaccine bơh geh. Ntô hên i dô geh, ndăp bơh ŭch. Kăn nê, khân may gĭt hôm dê nê. Tu hay kơ đe hơ. Ngê, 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 ngê. Mơ lem la. Ngong hung hay nau ma om Thụy Điển nê. Mă khay ndăp đe, khay prao ni. Anh ndăp ti si mơ chó. Lăp rơh hơi. Anh ấy đa mơ, bơ, ô anh đa. Hông mứt cho đa anh may. Ô anh đa, cơ quan, sư sọ ta rhiu ti si ndăp. Anh bơ chi sao. Lăp rơh hơi. Mâm lơ mơ may, phe bạn ta may, phe chấp may mơ phe này. Phe chấp ta rhiu. Anh không phải. Chỉ anh này. Tu ti ngày hai buổi, chỉ sao ta rhiu. Lôk mơ hê. Kơ pă, sư sŏk may ta rhiu, ta rhiu plep, ndăp mơ ai plak măt lăn, sư nê uih mâm lah, bri kơ tông gring, bri. Nê lah. Anh gà lông. Bơ blau đăng ai kơ gà. Kơ ta hung ta ndăp. Ndăp rai, bơ nê binh bôi năng. Bơ geh nau ji nau pet, tâm bân là ndăp tê si, ji bôi ji kop ngan, ta bơ. Và binh bôi. Ndăp tal ngôi kơ đăng, ndăp tal bar kơ đăng hung, geh nau nau. Hung ya. Nau ji i đô. Ndam đe. Việt Nam đe kơm hơp. Khay pe, ya, kơ tơ nê. Khay pe năm bar jêt. Kri, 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 khay pe, tât khay puăn, tât khay prăm, tât khay prăm. Bô, ndăl, bông bar bon. Ndăl kăt bre nai cách ly nê. Mâm ndăl yơ, bơ. Ndăl, i bu blah ndăl, i bu blah ndăl, yang tu prom. Đăng geh ndăl. Kơ ur sau, sau tưh, kơ sau chợ, sau mia, sau tưh. Grek, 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 grek lah. Jêt jêng ndăl. Bon lan mâu bôi. Mâu bôi krong tâm bon, mâu bôi krong tâm hiu. Hma ding mbôl i tep, tep, mbôl i săk lăng tăng niêm nê. Hơp biu tênh ba hên đe, bơ miên tênh. Jêkô miên kron hên tâm hiu, hên đe bê lê ji bô ji kop ôh. Nê bê ji bô ji kop, sâu nhi đi si. Hên i săk lăng tăng niêm i đô, là hên sâu kak. Chang a, phao ar kang nê ruk yŭp, rô sâu biu tênh. Mâu ôh, mâu geh ôh, mâu geh miên krŭp mâu hên ôh. Lăp rơh hơi. Ri grek, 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 grek. Năng i hên, mbah hên, mbah hên a nhăp nar. Săt tu nar bar ban geh bar ban săt tan, săt tan, săt tan. Ô, ping rdeh i ti rdeh nait nê. Koih mâu nan ơm lăp rơh hơi. Việt Nam bên này là hơi, từ, từ, yê, ba là, i đe mbôl i nê nhắn tin là anh được. Mah bri miên a bri hiện đại, ngreng bri nrok, bri pông, mah săt tŭt hâu. Vinh hên Việt Nam, bơ geh săt tu hay, ntâu hên, nó mơ an toàn. Sa nê i rong sâu du lịch, thì đôi sâu Việt Nam. Miên tây phải, chân play, chân ngư tư, vinh sân vận động, nê tu hiên, bơ hiên, băng, nê tu, bơ geh rị. Hơi, bơ tâm kơm, hơ, kăt hơ. Grek, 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 grek. Plŭt, tât tĭng hơ dô. Kâo kăr kăt. Kâo kăr kăt. Tât Việt Nam. Tât ƀon hai bri, ƀon hông hai bri trôn. Tât Việt Nam, tât Việt Nam mâm đah ư. Hă? Bah dô, lôi poh dô là chung kết Copa America. Brazil hên Argentina. Bah Nam Mỹ dô bơnă kih nê ui. Ntâu sân vận động Wembley, England, London. Tê hơ mra ăk kăn nê ui. Roh ao hơ ui, kơ tơ bơm kih nê ui. Si ntâu i nê hê têp nau rơbên. Việt Nam ta tay plap. Phay dôi săt ngăn đăng i nau săt i nau ji. Dôl nau săt, dôl nau ji phay. Mbôl i đội ngũ y tế, bơ dô khăm pă bơ geh âm nă. Khăm pă bơ geh. Pă bơ geh nam nê kơ bă, kơ ma ai ta si săm, ƀon lan pă nau. I tu ngur bơ dô. Tổng thống Trump dâng khŭt. Bơ hŏ, păng khŭt tu tây ro prăk. Ntâu công ty i jêng vaccine nê. Bơ hŏ geh, gĭt pô, bơ hŏ gĭt pŭt. Păng tu tây dô, ăn khân may jêng kơ oi vaccine. Hă, mbôl i đa ai rap prăk, ngrai mê săt, ngrai mê săm, ngrai mê săt, săm, mê săt. Ji pê ji, ji dư, pê săt, săt dư, pê ai, ai dư. Vaccine bê đăp ai, ai dư. Plup, roi dô mơ dô tât ta Việt Nam. Ƀon lan hay, ueh lơn ƀon lan hay njrăng. Kon Bunong hay njrăng ngăn. He kăp vaccine dô pa bơdom tât ta he ôm. Anh bơ ngri. Pa bơdom tât. Tât, yong ma chok ngăn. Lah ma tât, tât ta si Trung Quốc. Tât tê si yôm, tê si Nga, tê si Mỹ, nê mŭk păng ntăp lĕ ntăp bôl cán bộ Việt Nam, ntăp bôl nhân viên y tế Việt Nam mŭk. Tam mâu lah bơ, yô khân păng nơm mŭk. Yô ma tê si Mỹ, tê si Đức, tê si Nhật, anh lah bơ, tê si Pfizer, tê si lĕ ƀing bê ndơ khân păng ntăp bôl Mỹ tê ntăp. Chia ngăn tât lah rŏ he. Ăn khân ay khân may nhôn tê lah tâm chia sẻ, tâm chia sẻ lah he âm tâm ƀon, geh nau ji dô. Âm tâm ƀon, hu tê si giám đốc, nai măng khôn. Khôn ôi, khôn măng, khôn nar, khôn đă mlăng, khôn đă kroch, khôn nê ji ngăn nau ji dô. Bơ tâm lô, đuay brei ôh nô lô. Ji dô, geh, đao ntăp, geh nau ji dô. Ji tâm bân lah ngonh kăp, tâm bân lah srai kăp, tâm bân lah i nê a tôl ngonh nê kăp tâm nuih, kăp tâm klam, kăp tâm kôdơk, i tâm bân lah kơt i nê ngăn pô đom ăt hŏk, bơi hŏk. Ăn ma ngăn phải lah geh nau ji. Yô ma bôl i bệnh nền, bôl i cao máu, i nê he, jrăng đê. Bôl i sa lăng kơ băng nem, nah padang ăt, khân ay khân may khôn. Pê sa lăng kơ băng nem, âm tâm hiu khôn, ueh lơn ma he sâu nhih tê si. He sâu nhih tê si, ta ôi pô ăn bi khong ta nê mŭk. I tê si pô nê yông ma tam. Yông ma tam gay ngăn dŭt. He sâu nhih tê si nê lor geh nau lơn ma pê âm tâm hiu. Hơi nau ji dô. Sâu nhih tê si, pa nuih pô nuih si nuih ji nuih dơi khân păng măt. 500, 600, tu tuan, tu tuan, khân păng bơdăng măt, ngai ngăn dŭt, bôl i pĭt, lăm tâm trôm nhih tê si, bôl hơi lor săt. Anh he măt. Kơt ca dương tính đầu tiên tại Đắk Nông. Tại Đắk Nông, pa pĭt khách sạn tại huyện Đắk R'lấp. Huyện Đắk R'lấp, ntô Kiến Đức nê, Kiến Đức là phong tỏa. Nê khân may njrăng, dŭt njrăng, dŭt njrăng. Năm hơ̆ dê anh chia lah. Ô chu ôh nâu bơ kon khân may rlau bât, năp nchao khân may rlau bât. Lĕ dĭng têl khân he ngưng, chul geh nau pô kơt. Khân may kăp vaccine lah ngai ngăn vaccine. Bôl i ndrŏng kuŏng bơh đŏng geh, ăk kơt bôl i nhôn miền Nam lah khân păng i ndrŏng, bôl đại gia. Khân păng nkhŭt prăk, tu tây bơ rê khân păng bơ bơ lah prăk. Khân păng ai sƀŭt sâu du lịch lĕ bri Mỹ, ta lah dô khân păng ntăp, khân păng geh ntăp vaccine. Bôl đảng cộng sản, bôl đảng viên, khân păng ntăp tê si Trung Quốc. Rồi dô mơh. Bôl i ndrŏng ndrŏng, khân păng luh bri bri dô. Pa ai sâu du lịch, păng ntăp tê si Mỹ, miền Kịch. Bôl ndrŏng, pa geh cách nau lơn khân păng. Bôl đảng viên, khân păng chấp nhận ntăp tê si Trung Quốc. Nar dô, lơ 9 khay 7. Jêng tâl nguai, dương tính tại Đắk Nông. Nau pơ lah i ntel nê, mâu tih, ntel mpông ber ƀon mâu tih. Ntel mpông jay mâu tih. Yông ma i du ntil, ngre ntel, ntel mâu tih ntel kơ, ntel mon men lah, tâm trôm dŭl nê păng hiêng. Kon i jê̆ nê păng nhĭm ji kloh sa peng. Păng ntel, miên đă păng siêm, miên ntel đă păng khŭt biêk, khŭt peng, siêm khân may sa. Lah khân păng ƀư siêm, khân may lŭk, khân may ƀư têk. He ƀư di săt tâm trôm may. Iăt nau khân păng, săt yot, săt ji kloh. Lah he ƀư iăt, ueh lơn he tu tâm bri tâm dak, sreh iên sreh nau. He ƀư di âm lăm tâm hiu, bơ̆ nhay ma ƀư geh dơ cứu trợ. He âm tâm hiu là phải geh dơ cứu trợ của nhà nước. Ăk bôi he ƀư gĭt, nhưng mà đủ sống, đơn giản thì là phong tỏa lăm ta ƀư siêm. Nhà nước là phải geh trách nhiệm kơ rê. Ăk bri ăk dak phải geh trách nhiệm kơ rê. So, anh tem bê mong hơ dô anh tip Đắk Nông. Thì tâm báo, đó là lượt kia tụi hay dương tính. Rồi anh tip Đắk Nông hay kia nau cái đó anh chia sẻ ở đây. Ăn bôl he, he tâm ôp tay. Đó là mong đợi he tâm ôp, he tâm ôp. Cái mà kênh tâm chia sẻ là he bơlah. Anh dừng ở đây thì tôi là quay lại.